Dirizan SNP, Msye Wavel Ramkalawan, in dekrir sa parti konman pli gran parti politik dan Sesel, en parti ki i dir i annan manda pour kree sa meyer Sesel ki dimoun pe rode. Msye Ramkalawan ti pe koz pandan 22enm konvansyon anyel SNP ki ti fer yer apremidi. Sa parti in osi lans The Time Is Now konman son tenm pour sa lannen. Marie-France Cacambo i annan bann detay dan sa rapor. Pandan sa 22enm konvansyon parti SNP yer apremidi, sa parti in plito koz lo bann travay ki SNP in fer depi dernyen eleksyon pandan sa 4 an ki i pa'n dan Lasanble Nasyonal, e osi travay ki pe kontinyen fer dan son lalit pour kree en meyer Sesel. Sa parti ti osi lans son tenm The Time Is Now, en tenm ki son dirizan, Msye Wavel Ramkalawan, ti dir i vedir ki la bann kondisyon i an plas pour permet sa parti anmenn sa sanzman ki i pe rode. I nepli letan pour dir, mon pa kapab vin devan akoz mon per, akoz mon travay, akoz mon fanmir, mon loan oubyen mon ledikasyon. Frer ek ser, tan ki nou les sa bann size enportan vin bann lobstak, akoz zot anmenn lafreyer sorti kot nou bann opreser, nou pou reste ranfermen e zanmen nou pou vin sa pep libere. The time is now pour nou liber nou e met nou lanmen dan lapat e fer nou kontribisyon. Ler in arive e mon dir, ansanm, annou briz tou sa bann lasenn ki pe anpay nou. Lo size bann nouvo parti politik tel ki Lalyans Seselwa ki'n formen, Msye Ramkalawan ti dir ki SNP i kontan ki apre 22 an ki'n lalit kot in koz lo labi e koripsyon ki'n annan dan pei, finalman i annan bann ansyen manm Parti Lepep ki'n vin devan pour dir ki sa ti pe egziste. Lo size okenn lalyans ki kapab formen avek sa parti, Msye Ramkalawan ti dir ki SNP i bezwen gard en lespri ouver pour regarde ki mannyer i pou avanse. E sa size ti osi annefe parmi enn bann rezolisyon ki sa konvansyon ti adopte yer. Msye Sekreter, ou anons en pe ou bann kandida pour nouvo eleksyon and so on, akoz nou pa'n vwar sa la? Well, be, napa okenn eleksyon ki'n ganny anonse. Ou anons kandida letan i annan en eleksyon ki'n ganny anonse. So, letan napa en eleksyon ki'n ganny anonse, nou pa anons kandida. Me mon kapab mazinen ki pour dir Parti Lepep in anons son bann kandida, akoz petet li konn, pa petet, li konn plis ki nou, nou konnen. Me dan SNP, nou pou annan en konvansyon spesyal, paski se nou bann manm ki bezwen siport tou bann kandida. Alors, letan eleksyon i ganny anonse, nou osi tou, nou ava vin devan e nou ava anons sa ki neseser. E ou, dan speech ou'n kontinyelman dir nou pou ranport eleksyon. Kwa ki pe fer ou dir sa la? Well, nou lo teren. Nou lo teren, nou pe koz ek dimoun e nou santi ki pour dir i annan keksoz pe arive. E mon kapab dir avek ou ki bann lakour kot lontan nou pa ti kapab antre, ozordi nou pe antre. E pa bliye ki pour dir an 2006 nou ti score 46%. E sa ki annan ozordi, avek sa dekalaz osi tou ki pe arive avek Parti Lepep li menm, e mon dir avek tou konviksyon, SNP ozordi i parti politik ki pli gran dan Sesel.